بلوچ راج درہت ءُ دراہ بات ئے۔ امید کناں شما وش ءُ جوڑ ئے، ہر کجا نشتگ ئے سلامت بات ئے۔ مرچی اے مراگش ءِ توکا نندوکاں مردماں من سلام پیش کنیں۔ من گوشی مرچی اے مراگش ءِ توکا نندوکیں مردم ہما مردماں کہ وتی ذات ءِ جیڑہ ءَ چہ در اتکگ ءُ مرچی راجی جیڑہاں گوں ہوار انت، مرچی پہ وتی راج ءِ واستہ جیڑگ ءَ آں، یک اجتماعی زندے سوچ کنگ ءَ آں۔ اے مراگش ءِ توکا نندوکیں مردماں پہ ہمے راج ءِ واستہ لہتے الفاظ گوشگ لوٹی۔ بلوچ راج مرچی اے راجی جہدا کہ ما شما ہوار آں، اے راجی جہد دو بہرانی توکا موجود اے۔ اولی بہر ہمیش اے کہ مئے توکا ہواری ءِ سنچ بہ بی، مئے توکا اجتماعی زند ءِ گوازینگ ءِ سوچ کیت۔ ما بچاراں کہ بلوچ مئے راج کجام حالت ءَ موجود اے۔ اے راج ءِ گوں مہر، اے راج ءِ دژمن ءَ گوں نفرت، اے راج ءِ جیڑہاں سرپد بوگ، ہمک بیماری ءَ، ہمک نقص ءَ سرپد بوگ کہ راج ءَ بہر ءُ بانگ کنگ ءَ آں، وتی دشمن ءِ ہمک چال ءَ سرپد بوگ، ہواری ءِ ہمک گام ءَ سرپد بوگ، اے جہد ءِ اولی بہر اے۔ اے جہد ءِ اولی بہر کہ مئے نظریات ءَ، ہما نظریات کہ بندات با مئے جذبات ءَ چہ، ہمے جذبات کہ مئے مہر ءَ، مئے نفرت ءَ، مئے راجی یادداشت ءَ گوں بندوک ءَ۔ ءُ پدا اے جہد ءِ دومی بہر مئے عمل اے۔ اے عمل ہمینچو توانا بی، ہمینچو خوبصورت بی، ہمینچو مئے نظریات محکم با، ہمینچو مئے نظریات توانا با، ہمینچو مئے نظریات کنفیوژن ءَ چہ، دگہ سوال ءُ جواب ءَ چہ دور با۔ اے نظریات ءَ محکم کنگ ءِ واستہ ضروری اے کہ ما بلوچ ءِ درد ءُ بلوچ ءِ مسئلہ مسائل ءَ بلوچ راج ءِ توکا بننداں، بچاراں، بلوچ ءِ جند ءِ زند بلوچ ءِ واستہ مستریں سبق اے۔ بلوچ ءِ جند ءِ سماج، آئی ءِ واستہ بلوچ ءِ جند ءِ سماج ءِ وانگ، آئی ءِ واستہ مستریں دنیا ءِ لیسن اے، دنیا ءِ مستریں لیکچر اے۔ اے نظریات ءَ مھکم کنگ ءِ واستہ بلوچ ءِ ھمک روچ ءِ زندگی ءَ بچار ئے۔ بلوچ ءِ ھمک روچ ءِ زندگی کجام حالتانی توکا گوزگ ءَ ئے ءُ کئی وجہ گوزگ ءَ ئے۔ ھمے ھمک روچ ءِ ذریعہ ءَ مئے نظریات مضبوط با، مئے پگر مضبوط بی۔ ءُ دومترا کہ ما عمل ءَ کاھاں، گڑا ھچ وڑیں کنفیوژن مئے دماغ ءَ پش نہ کپاں۔ ھچ وڑیں سوال پش نہ کپی کہ ما چے بکناں، ما چون بکناں۔ مئے نظریات، مئے جند ءِ آبزرویشن ءَ، مئے جند ءِ مشاھدہ ءَ، مئے جند ءِ تگ ءُ تاچ ءَ گوں بندوک ءَ، مئے نظریات گوں پگر ءَ مضبوط ءَ، ھمے جھد ءَ گوں بندوک ءَ۔ ءُ پدا کہ ما کاھاں عمل ءَ ھوار باں، گڑا اے عمل ءِ ذریعہ ما وتی راج ءَ توانا کناں، ما وتی راج ءَ مھکم کناں، ما وتی راج ءِ واستہ عملاً جھد کناں۔ گڑا ھمے جھد مئے راج ءِ زندگی ءَ نہ مٹ کاں۔ ھمے وڑیں روچ، ھمے وڑیں زندے کہ ما نوں گوازینگ ءَ ھاں، اے روچ مٹ باں۔ اے بے خودی ءَ کہ اے وتی جیڑہ ءَ چہ لا علمی یا ما چماں بند کتاں، اے درستیں چیز مٹ باں، مردم سرپد باں، ھمے جھد ءِ بدولت ءَ مردم سرپد باں، مردم سرپد باں ءُ اے جیڑہ ءَ چہ درآیگ ءِ واستہ آ ھم تئی جھد ءَ گوں ھوار باں، آ ھم تئی ھوار ءَ گوں ھوار باں۔ گوں ھواری ءَ ما وتی منزل ءَ سر باں، ما وتی لوٹاں گپت کناں۔ بس وتی نظریات ءَ نہ مضبوط بہ کنیں، لوگ پہ لوگ، گس پہ گس، میتگ پہ میتگ بروئے، بلوچاں بلوچی راجی جھد ءِ فلسفہ ءَ سرپد بہ کنیں، بلوچی ھیروانی کسہاں سرپد بہ کنیں، ھمک بلوچ ءِ جھد ءِ کسہاں بگوشے کہ آ بلوچ ءِ واستہ جھد کنگ ءَ اِنت۔ ہمے قصہانی توکا بلوچ پہ وتی واسطہ جہد ءِ یک راہے گشینی، آ ہما راہ کہ گشینی آئی سرا عمل کن، و ہمے عمل قومانی تاریخ ءَ بدل کن۔ مرچی ہرچ بلوچ کہ ہما زند ءِ گوازینگا ایں، ہما ظلم و زوراکیانی آماچ ایں، ما شما سرپد آں کہ ایشانی وجہ چی ایں؟ ایشانی وجہ ہمے غلامی ایں، ایشانی وجہ ہمے درآمدیں مردم آں کہ مارا شمارا اے حالتانی توکا آورتگا۔ و ایشاں در کنگ ءِ طریقہ ہم یکے کہ بلوچ راج یکجا بہ بی، بلوچ راج یک توار بہ بی، بلوچ راج پہ وتی راج ءِ واسطہ جہد بکن۔ و اے جہد کجام شکل ءَ بہ بی، کجام وڑا بہ بی، اے عمل ءِ توکا، مئے عمل ءِ توکا موجود ایں و ہمے عملانا مارا بہتر کنگی ایں، روچ بروچ مہکم کنگی ایں۔ لوگ پہ لوگ بلوچ راجی ہواری پیغام ءَ سر بکنیں و ہما روچ کہ ما یکجا بو، یک توار بو، مئے توار مہکم بو، یقین بکنیں کہ مئے دشمن مارا چو عذاب کرت نہ کن، مئے رہشونانا چو بندی کرت نہ کن، مئے مردمانا چو انسانی ہما کہ تذلیل کنگ بوگا ایں، انسانیت تذلیل کنگ بوگا ایں، آ بوت نہ کن۔ مئے ہواری ءِ توکا مئے راجی بقا ایں، مئے ہواری ءِ توکا ہمیش مئے زندگی ایں۔ اے ہواری ہمے وڑ برجاہ بداریں و نظریات کہ ما شما مرچی بہر کنگا ایں، نظریات ءَ عمل ءِ توکا مٹ بکنیں و عمل ءَ چہ گیشتر وتی نظریاتانا توانا بکنیں، وتی عملانا توانا بکنیں۔ سلامت باتے، منتوار۔